Kan khawm tikcu kan nuam tlang thei bik caan kha ṭha a si mai. Caan cu kan mai, kan Pathian kan thangṭhat tlang i tikcu kan hman tlang theinak bik kha biapi bik cu si. Ai piat ah kan khawm ding kan ti kha cu kan mai kan ta si, kan thil thu si. Kan hei nih kha kan khawm thei. Cucu kan mai sem ram dan si. Zeipi sim lo in tawi deuh cu sim kan tum thei. Pi hmutuk khal sala bang cio kan si ding nan, to jen ton Pathian thu thlarau rawl thawn cawng te tawk kan zuam ding i Pathian in kan hnenah in theihter duhmi kan sang kha aw ning a hmaisa ka lo sawm duh. Pathian in a bawmnak kan dil hmaisa pei. Bawipa kan Pathian, tuizan caan na fale kan i unau za zarh khat sung na ṭuan i ni ruk sung, ni nga ni ruk sung na ṭuannak hi tikcu caan ṭha in pek sa le cu hnuah. Bawipa nangmah lo thangṭhat in na fale kan i unau za tal hmai ah kuang tein nangmah lo thangṭhat ding lo cawimawi ding tuizan caan kan rak suah khawmnak caan nang in thlarau in in telpi i tuizan caan ah Bawipa thlawsuah malsawm in pek nan hnenah rak keng sal in kan taksa thinlung thlarau na hmaiah ṭhum in nang in kan hnenah thlarau lam ah kan ṭhanso thei le kan hlawkpi dingmi thutak kan nunnak hrangah nitin ke kan karnak lam hruaitu ding ni caan tawite sungah nang in sim hram aw tiah thlarau thianghlim bawmnak dil in Jesuh Khrist thla kan cam Pathian. Amen. Tuzan hinah Pathian Thu Thianghlim thawi pawl kong aw ding i ka rak tim tawhmi cu Number, Mipum Siarnak sung in si ding. Mipum Siarnak 24 sin 25 sungah tlangpi thu i simmi Balaam le Balak le Israel pawl thu, Moab, Balaam, Balak le Israel pawl thu a si. Cumi cu a Bible zate cun ka run siar nawn lo ding i hinah 12-nak ah hmaisa i tawk tawite ka run siar ding i cule a laklak ka run siar phah rih ding. 22, 12-nak a timi cu. Cutikah Pathian in Balaam hnenah, "An hnenah tel ding na si lo, Israel mi pawl tla na cam lo pei, ziangahtile ka thluasuahmi an si," tiah a ti. Cun hinah a thuanthu kan mitthlam lang thei deuh dingin hinah ka kulhluan in a ka run siar sal ding. Balaam a feh ruangah Pathian cu a thinheng. Balaam cu a hnenum pahnih in an thlun i a lak to in a feh lai ah a lamzin kham dingah Bawipa i vancungmi pakhat a hmaiah a ra ding. Balaam i lak in ralnam a kengtu vancungmi pakhat lamzin i a din kha a hmuh tikah lamzin ihsin a pial i hramlak ah a feh. Balaam in a lak cu a vuak i lamzin ah a kirter sal. Cule vancungmi cu lamzin cep hernak sabit hmuan pahnih karlak lungtlap pipi a zin kap hnih i son awknak hmun ah a rak ding. A lak in vancungmi a hmuh tikah a kir i, a khir i Balaam i ke cu lungtlap ah a rel cih. Cutikah Balaam in a lak cu a vuak sal. Vancungmi cu hmaiah a rak feh lala i pial awk thei lonak lamzin cep rep ah a rak ding. Vancungmi a hmuh tikah a lak cu a bok. Balaam in a thin a suk thei nawn lo i a lak cu a fung in a vuak ciamco. Cutikah Bawipa in a lak cu a ṭongter i Balaam hnenah, "Ziang ka lo ti ruangah so voi thum tiang i vuak?" a ti. A lak ṭongmi si cumi cu. Balaam in a lak hnenah cun, "Lehnak men i hman ruangah a si. Ralnam keng ning na cu atu roriah ka lo sat tan ding nan," tiah a ti. Cutikah lak cun, "Na nun sung tu tiang in na to ringringmi lak thotho ka si lo maw? Atu bangtuk in a hlan ah ka lo ti dah maw si?" a ti. "I ti dah lo," tiah Balaam in a sawn. Cule Bawipa in Balaam i mit cu a vangter i vancungmi pakhat a ralnam thawn a din kha a hmuhter. Cutikah Balaam cu leilung ah a bok. Cule vancungmi cun, "Ziangah so hi bangtuk in na lak cu voi thum tiang na vuak? Hi lam feh ding na si lo nain na feh ruangah na lamzin ka lo kham a si. Na lak in i hmu i lak voi thum tiang a pial a si. Cutin pial hlah sehla na lak cu ka zuah ding i nang sawn hi ka lo that ding," tiah a ti. Cutikah Balaam in, "Ka sual a si, ka lamzin i kham i lamzin i na din kha ka theih ruangah a si. Hi lam ka feh vivo hi na lung a kim lo a si ahcun inn ah ka kir ding," tiah vancungmi hnenah a ti. Pathian thianghlim kan siarmi kan zat hrangah thar in Pathian thluasuahnak pek sual hram seh. Balaam thuanthu hi kan siar ṭheu ding, kan rak thei ṭheu ding i, himi hi tuizan ah kan zir dingmi a um in ka thei i, thlacamnak kan Pathian ah ka rak ti ding. Cumi hnenah cumi lakah cun tuizan ah hi Balaam hi prophet a si, kamsang lem Pathian nung bia lo mi a si. Moab siangpahrang Balak in a rak sawr i, Israel pawl kha Kanaan ram an feh lai fang i thuanthu si. Kanaan ram an feh lai fang ah khan an kiangkap i ram minung hrekkhat pawl kha, ram neitu pawl kha an ṭhiat, a ral an do tikah khan khai Moab pawl khan an rak ṭih ruangah, Moab siangpahrang khan a ṭih ruangah Balaam khai prophet, kamsang lem kha a ko i Israel pawl kha i cam sak aw ti. Cam aw la, hi ka ral pawl hi cam aw la, ka lo thluasuah pe ding tiah a ti tikah, khakha Balaam kha a feh tikah vancungmi in namsaupi thawn lamzin ah a rak ding i a rak khammi a si. A rak kham tikah khan Balaam cun a hmu lo, a lak lawng in a hmu tikah Balaam in a lak cu a thawi ciamco. A thawi ciamco i zin ah a pial i khatin khaisin a khir i a pial cu netah zin ah a feh ter sal i a thawi tikah, neta bik ah Pathian in a lak kha a ṭongter. Lak rori kha a ṭong suk suk minung vekin. Ziangah so i vuak ciamco ti. Cu tikah cun a netah cun vancungmi Pathian in Balaam kha khai, vancungmi kha hmu thei ding a tuah tikah namsaupi thawn zin ah vancungmi kha rak ding hiar hiar kha. Rak ding hiar hiar Balaam kha hnenah ziang tin ti, na feh lonak ding na feh ruangah Bawipa thinheng si. Na lak khan lo dingter lo sehla cu nangmah hi ka lo that ding, namsaupi nangmah thahnak ding ka kenmi si. Curuangah na lak kha bulang lo tiah ti. Vancungmi khatin a hmu thei. Cu tuizan caan ka sim duhmi kha cun, hmaisa i ka siarmi bung cang, cang 12 ziang ti, ziangahtile ka thluasuahmi an si, Israel mi pawl tla na cam lo pei, a Balaam hnenah Pathian in thu simmi si. Israel mi pawl tla na cam lo pei, ziangahtile ka thluasuahmi an si. So tuizan caan ka sim duhmi ziang tile, Pathian i thluasuahmi minung hi, pawl sia le khai kam sang piang leitlun minung pawl camsiat thei kan si lo. Pakhatnak, camsiat thei kan si lo. Cucu pahnihnak kan zir ding ka duhmi cu, kanmah lala khal in minung i Pathian i thluasuahmi, a fate pawl i camsiat thei kan si lo. Pathian i thluasuahmi Israel pawl khan sual maw, an sual ko. Asinan Balaam in a camsiat ding Pathian a siang lo. Cuvek thotho kanmah lala khan mi kan camsiat si le, Pathian i thluasuahmi a fate pawl kha thluasuahmi camsiatu kan si len, kan hmaiah namsaupi thawn vancungmi in kan lamzin in khamsak kan timi hi ṭihnungza si ti kan thei ding a. Lesson pathum tu ti kan so ning ka duh. Kan Christian nunnak ah voi tampi cu kan tonmi hi, kan tonmi ruangah kan kiangkap minung hi kan mawhsiat ṭheu. Kan nupi pasal maw, kan sungkhat unau, kan innsungsang maw, kan mawhsiat ṭheu. Kanmai par a thlengmi ruangah, cumi pa ruangah, cunu ruangah, cutin kan lungawinak hmuah lo tuk, ka thin a heng, curuangah thil a cang timi, mi mawhsiatnak hi minung tampi kan hman rangmi si. Kha Balaam in a lak, rang a to tikah, a tomi rang a din tikah khan a lak kha a thawi ciamco len. Voi tampi cu kan tomi lak kan thawi ṭheu si minung pawl. Cun tui caan caan ah na thinlung sungte na lungawinak lo hlotertu ṭheu kha, na itthat tikah, na to tiang, na men tiang maw, na lungawinak lo siatsuahtertu kha na innhnen pa si lo, na innhnen nu si lo. Khami kha a si si len, khami kha thianfai ding na nei, nangmai sunglam ah thil thianfel ding. Na lungawinak hi ziang na mawhsiat, na riahsiat, na lungawinak a hlo tikah, na thinlung khuaruahharnak a hlo tikah, ziang kan mawhsiat, dinhmun maw kan mawhsiat, minung pakhat khat kan mawhsiat, kan mawhsiat rero lai si le, Balaam i dinhmun vekin kan ding pang ning cun vancungmi in tuizan caan ah kan hmaiah a dingtu tawk sawn si kan thei. Kanmah minung lam kha camsiatu le, Pathian i fate pawl camsiatu dinhmun ah kan cang pang. Ziangvek dinhmun, kan hnaṭuannak khalah si le, hna kan ṭuan tikah Pathian i thluasuahmi fa na si, Pathian thluasuahmi fa na si. A hriak thihmi, Thlarau Thianghlim cemcelmi minung kan si. Hna kan ṭuannak khalah si le, mi in in camsiat ding hi ṭih ding phan ding lo. Minung pawl lo tuahsiat thei hi ziang. Balaam khai pawl, ani hi Balaam cu ziangtivek si tile, tangka thawi Balak siangpahrang pan a kawhmi si. Tangka ka lo pe ding, ka ral pawl cam sio la, tangka tampi sui le ngun ka lo pe ding ti a kawhmi si. Tile cam ding a feh, a feh rori kha camsiat thei lo. Cuvek zumtu pawl kan nitin nunnak, kan hrangah Pathian in thluasuahnak in pek ciami, in kam ciami, leitlun minung zohman lo siatsak thei dah lo. Kei in nan parah thluasuah a lo pekmi le Pathian in a tumtahmi nan a lo tuahsak duhmi, siatsuah thei pakhat hman ka nei lo. Ka tuah thei simi ziang si. Thluasuahnak ding, Pathian in nanmah thluasuah peknak dingah Pathian in mi hman ka si le ka si fang. A si len, ka tuahsiat thei cu nanmah ka lo siatsuah si hmang ka ti lai lo lai hman, keimah le keimah ka siatsuah sawn si. Ka mualphonak sawn si. Pathian in nan hrangah thluasuah lo pek tummi hi Israel pawl hrangah hin thluasuah a pekmi, Pathian in thluasuah a pekmi Israel miphun pawl, Balaam pawl, Moab siangpahrang pan a camsiat thei hrimhrim lo. A camsiat thei lo i, culawng hman si loin khatin Balaam hi camsiat ding i, Israel pawl camsiat ding a fehmi kha ziang a tuah, a netah Bible an ka siar nawn lo ding. Ziang a tuah tile, voi thum tiang kha Israel pawl camsiat ding rai an thawi, caw pasarih le kel pasarih tiang kha raithawinak hmun sarih biakṭheng an thawi. An tuah hnuah ziang Pathian in ziang tin Israel pawl camsiat ding hnakin Israel pawl kha thluasuah va pe ti sawn si. Curuangah mi in nangmah hi Pathian thluasuahmi na si. Nangmah lo camsiatu ding a lo pan rerotu kha, ralnak pa lo pantu kha, nangmah lo thluasuahtu ding sawn si. Cumi si Pathian zumtu pawl nitin kan. Culawng hman si loin Balaam hi ziang a cang neta bik ah, amah kha ralnak mi thahmi sen a tham lakah an thah Israel pawl in. Cun Moab pawl kha ziangvek dinhmun an cang. Ammonite pawl, Khan pawl, Moab tawk tiang minung pawl ziang dinhmun an cang. Pathian ih thluasuahmi kha camsiat ding ih rak tuahtu minung pawl kha ziang an cang. Anmai parah sin rak hmangmi Bible sung a si. Cun tuizan caan kan zir ding pakhat cu, tuini caan Israel pawl hi Moab siangpahrang pa in kha a rak timi camsiat ding Moab, Balak profet kamsang lem pa rak kawh lai fang. Anih kha Israel pawl camsiat theih si lo. Tuizan caan nang le kei khal le Pathian ih thluasuah i pekmi, Pathian ih thluasuahmi hriak thih zo, Khrih Jesuh ah Pathian fate ding a co zomi zohman in an lo camsiat thei lo. Pathian thluasuah a lo pek dingmi zohman in an lo siatsuah sak thei lo. Zohman pu mawh nawn lo, tui hnu lamah na lungawinak, na duhmi na ngah lo caan khal si le, na duhmi a hlo, na lungawinak a hlo caan kha minung pakhat hman na mawhsiat lo, na nupi na pasal mawhsiat lo, na unau na bi, na sungkhat, na kawhhran mi maw, a leng mi kha na mawhsiat lo kan si lo. Kan mawhsiat a si le, kanmah suahmi sungah, kan sungah fel lo ding tinak si. Midang mawhsiat hi kan si lo. Cun Pathian thu in a sim le, hi Israel, Pathian, Israel miphun pawl cu ka thluasuahmi an si, cam hlah aw. Pathian ṭong si. Cumi cu nitin kan nunnak, kanmai nunnak ah kha thil pakhatkhat kan hnaṭuannak ah maw tlamtling lo kan si le, mi pakhatkhat mawhsiat ding kan hawl ringring si lo cu, kan thinlung ah a lang cu. Ruang tuizan caan na lungawinak lo siatsuahtu kha minung pakhatkhat an si a si len, tuizan ah Pathian le nangmah kha lakah tuah fel tu. Cun hinah kan zoh vivo ding vek, kan zoh vivo si le, khai ziang ha Balaam in a lak kha kum nitin te a to ṭheumi, tikcu reipi a rak to ṭheumi si. Cutikah a lak kha a ding ih a feh nawn lo tikah a thawi ciamco. Voi tampi nitin ih kan fehnak nunnak ah lak a din kha ziang ruang a lak kha thawi tikah, a lak kha ziang ruang a ding timi sawn kha pi sawn si lo. Ziang ruang a ding, vancungmi kha Balaam in a hmuh thei lomi kha a lak kha a hmuh ruang a dingmi si, a ṭih ruang kha. Cun nitin ih kan nun ah thil a cangmi hmuh mai, minung par ih thil a cangmi, kan hmuh thei lomi dunglam ah thlarau sual maw, ziang a um maw, Pathian in ziang a duhsan kan nunnak timi sawn kan hawl. Kan lamzin hi kan lak to rero mi kha a cawl a si le, kan lamzin hi kan khuaruahmi cumi cu, cutik ni ahcun cuvekin ka si ding, cuvekin ka duhmi um ding timi kan ngah lo tik caan ah hin kan lak tomi a colh tikah lak hi thawi rero ding kan si lo. Pathian ziang a si, himi hi i theihter duhmi ti zir sawn kan si. Cun hitawk tuisun ih caan ah fimkhur a ṭul dingmi, cun kanmah rual, cuvek rualrual in kanmah khal kha Pathian thluasuahmi pawl kha zohman ih camsiat theih kan si lo rual in kanmah lala khal mi camsiattu kan si pang si len a ṭihnung si, kan hmailam ah namsaupi thawi khammi kan si len ti phan. Cun a kiangkap ah kanmah zumtu sung lawng kha si lo, a lenglam mi minung khal le minung pawl camsiattu le thangsiattu, camsiattu, an parah siatnak tla ding ih ṭongkam ṭong le khavek ih phiar sawmtu kan si si len kanmai hmailam cu ṭihnung za si. Pathian ih thluasuahmi cu lawng hman si lo, minung lawng hman si lo, kawhhran in Pathian fale pawl in thlacamnak ih Pathian hriat in Pathian fale pawl program an tuahmi pawl a dodaltu le ṭhiattu kan si le cumi cu ṭihnung a ngai si ti kan theih. Pathian thluasuahmi a minung lawng hman si lo, minung pawl in tuah ding ih Pathian ih thluasuah a pekmi, thla an cammi, program an siatmi, biakinn ah siseh, kawhhran ah siseh, khuitawk hlah. Pathian ih thluasuahmi program, biakinn ah siseh, biakinn leng ah siseh, program an neihmi pawl dodaltu le siatsuahtu ding ih, camsiattu ding ih, kan feh, kan ke, kan kal si le kanmai siatnak lawng kan tuah thei ding. Khami program pawl lakah ziangtik hman ah va tel dah hlah. Pathian in thlaw a suahmi biakinn ah ṭha te thlacammi le program thil a fehmi hrimhrim dodalnak ah siseh, Pathian in thluasuahmi Pathian fate pawl hrimhrim siatnak camsiattu le tisiattu ding hrimhrim ṭongkam ah siseh, ṭuannak ah siseh, va tel dah hlah. Cumi cu kan Pathian ih program hi kanmah in kan siat thei lo. Kan siat theimi cu kanmah le kanmah kan siat thei. Pathian ih duhmi kan siat thei lo. Kanmah mah kan siat thei. Cumi cu ziangtin kan hmu te ti, Israel pawl hi Balaam in, Balak in, Balak Moab siangpahrang pa in Israel pawl camsiat ding in kamsang kha a sawm ih a camsiat ding ih thi thluh hai sehla duh cu maw ti cun. Cumi man ah cun Israel pawl cu siat theih an si lo. Siatsuah theih an si lo khai kamsang pawl, profet lem pawl ih camsiatnak ruang. A sian ziang ruang Israel pawl kan siat. Minung thawng kul luan li khan thi si ka dawk khan. Ziangtin an thi ti si len, ziang ruang an thi. Khai an ral pawl ih thahnak ruangah a si lo, minung thawng kul luan an thihnak ziang ruang si ti len. Khai Balaam ih zirtirnak, sexual immorality ti, nu le pa sinak ah nupi pasal nei aw lo ih sualnak, temple religion ti bek pawl, nu le pa sualnak hmang an tuah ruangah, tangka duhnak ruang in fehnak ruang, khami ruang khan an minung thawng kul luan li an thi. Ziangtin an thi, natsia thlak ih Pathian an lakah tlak ti ruangah an thi si. Cun nan ral pawl, kan ral pawl in ṭih ding ziang hman, minung in pakhatkhat in lo siatsuah ding ih nan nunnak ṭih ding pakhat hman zumtu pi ding pakhat ṭhang an. Zumtu thlarau mi na fuk kel kal. Na ṭih ding sawn cu nangmai sunglam a si. Nangmah tisa sinak khai sualnak sung na tluk lut ih Satan ih hmanrua tummi tisa nu le pa sualnak a si. Pathian ih tuah ding a ti dan lo vek ih thil tangka sumpai ngainatnak ruangah a si, lak luhnak ruangah cu pawl hmuahhmuah cu kanmah siatnak sawn a si. Kan ral in in tham thei lo. A si, kan ral in in tham thei lo. Tikcu ziangmaw caan te cu harsa caan kan nei thei si lo maw? Cun ah maw Joseph tla kha rak har si lo maw? A har asinain a har ih kha a unau pawl in an rak zuar ih a tla thawng a tla ih sal ah a rak ṭuan ih a si, netabik ah cun ropitnak zat a thleng si lo maw? Joseph kha si le a linglet zawn a unau pawl khan Joseph in a mang a sim ve tein, "E Joseph, nang cu kan lakah siangpahrang mi uktu nih na si," tiah a sim ve te khan a unau pawl rak duhdawt in Joseph kha an lakah lal ah rak tuah hai sehla, nauhak tet lai, ziang cang ding? Egypt ram a thleng lo ding cu si lo maw Joseph kha? Sal tla si lo ding, thawng tla thla lo ding, sual pu tla tong lo ding. Cun Kanaan ram ah khan lal ṭuan sisehla a pa Jacob dam lai si maw? A unau pawl, "E, nang cu Pathian in lal dingah kan hrangah a lo tuah a si," ti sehla ziang a cang ding? Kanaan ram ah khan rawl pam a tlunh tikah Egypt ram ah tlannak ding an nei nawn lo ding ih Kanaan ram ah Jacob cithlah hmanh an thi thluh thei ding hmun a rak si. Curuangah cun kannih Pathian ih kan par ih tumtahnak a neihmi pawl minung siatsuah theih a si lo. Minung siatsuah theih si lo tik cu ziang maw harsat kan tonmi sung te cu hmailam a let za sawn ih khai Pathian ih tumtahnak a famkim theinak ding sawn a si. Cun tuihsun ah harsatnak kan Pathian ih ka par a tumtahmi a famkim lo si mang tiah na ruahsanmi pawl ih hmailam ah nangmah sawn ih khai sualnak ah Balaam ih sualnak vek ih nu le pa sualnak seh, tangka sumpai tuah seh, mi siatnak ih Pathian fale pawl camsiattu dinhmun ah na ding lo, Pathian ih program pawl siatsuahtu dinhmun ah na ding lo si ahcun a tikcu caan ahcun Pathian ih a lo kammi thluasuahmi cu na hmu te, cumi cu zianghman phan ding um lo. Cun zumtu le na pawl tuisan caan, tawite ka lo cah nih duh, kan zir dingmi cu Pathian hriak thihmi na si, Pathian hriak thihmi na si. Zohman in a lo siatsuah theitu in na ral pawl in camsiat theitu in Pathian a lo kham ṭeng ṭeng. Vancungmi thaw khat tuni caan in hung lo si. Thlarau Thianghlim in cen cu lawng si lo, vancungmi Pathian a ṭul lai a si. Cun kanmah ih nitin ih kan lak tomi a cawk tikah kan kiangkap minung pakhat khat kha mawhsiat hlah u sih, camsiat hlah u sih. Minung pakhat parah camsiattu si hlah u sih, mawhsiattu si hlah u sih. Cun Pathian ih a thluasuahmi minung pawl a program, biakinn sungah biakinn leng, Pathian fale pawl thlacamnak ih Baibal hngat ih thlacam ih program hrim ziangtin ah dodaltu ka si dah hna. Lo sin thluasuah conak ding a si. Nanmah le mah siatsuah theinak ding ci a si. Midang Pathian fale pawl kan siatsuah thei lo, kanmah le mah kan siatsuah thei, kanmah le ti mualpho awk lawng kha si. Pathian program pawl dodaltu kan si. Pathian mi le fa si a program pawl maw dodaltu a ziangtin a si. Cun cutikah cun Pathian a tikcu a thlen a ziangtin a khan kanmah hrangah a ruah ciami zianghman ih siatsuah thei lomi kan si timi kha tuizan caan a ka lo cah duhmi a si. Cun ti dinhmun ah America ram ah kan um. Balaam ih sualnak lakah nu le pa sualnak ah kan kawhhran khal kan do dikmi ci a si. Hmailam ah fate cio kan nei, nu le pa sualnak American ih lifestyle hrimhrim tampi cultural American pawl khal an domi living together, nupa fornication a ti. Nu le pa sualnak, nupi le pasal nei lo ih sualnak, tangka eiruknak, eiruknak lamzin tampi ra ding, hnaṭuannak seh, cozah lam in seh, tangka eiruknak, cun Pathian mi le fa pawl dodalnak, siatsuahtu, relsiatnak, thangsiattu, na ka hringtu nih tu ka hmang dah, thluasuah co na duh si le, mi nan lo siatsuah lo, nangmah le nangmah siatsuah thei, na ti mualpho thei, na mualphonak cu khui in a ra ding, na rel thei lo. Thluasuahnak cu khui in a ra ding, kan rel thei lo. Pathian hnenah a ra ding si. Siatnak timi cu hmakhatte a thleng thei, thluasuahnak kan timi Pathian in a ṭul a ti caan a thleng thei. Kan ruah sawn in kan fimkhur ding sawn cu midang in an tuahnak si lo, kanmah nunnak Pathian thawi kalnak a fel maw fel lo timi sawn nih tangdawrnak kan Pathian hnenah ke kan ko si le. Tiang kan minung pawl, mawhsiat ding kan nei lo, phan ding ṭih ding zianghman kan nei lo. Hinah American ram ah kan um, ram thar ah kan ding san. Pathian in in umpi sungah lei tuan zohman in kan parah siannak Pathian hriak thihmi, hi hmun ah hmailam kum saupi, kum 200 maw, kum 1000 maw, kum thawng ziat cang maw, America ram sungah kan tesin fate umnak kha, hi hmun ah kawk na sinak hi Pathian in tumtahmi zohman siatsuah a si lo. Cun kanmah nunnak ah Pathian thluasuahmi, thluasuah petu, Pathian in a domi dotu dinhmun ah kan koh te kan khat tlang piak piak tiang cang. Tawite, Jesuh Khrih cah duhmi si kan. Amen.